Èspliquî, expliquer. Il èsplique bén lès d'vwêrs. Il explique bien les devoirs. Bouchî, exploser. Èl bombe va bouchî, la bombe va exploser. Mète al bèbèye, exposer. I mèt al bèbèye, il expose. Foute à l'uch, expulser. I vont l' foute à l'uch, ils vont l'expulser. Dèstèrminer, exterminer. I dèstèrminenut lès soris. Ils exterminent les souris. Scroquî, extorquer. Èle scroque toudi s'n-ome. Elle extorque toujours son époux. Ragoter, donner la dernière goutte. I ragote toudi, il donne toujours la dernière goutte. Yèsse fôrt binauje, exulter. Èle èst fôrt binauje, elle exulte. Fé tourminter, fâcher. I fét tourminter s' pa. Il fait fâcher son père. Abondjî, fagoter. Il abondje lès branches. Il fagote les branches.